Oh, boy! What's this? Oh, man! Aha! Holy moly! Come on! Okay, let's go. Holy moly! Oh, boy! Okay, let's go. Hooray! Okay, let's go. Holy moly! What? Oh, boy! Wow! Hooray! Hooray! Woo, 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 woo! Wow! Hoo-yah! Oh, boy! Yay! Aha! Come on! Oh, boy! Hey! Yeehaw! Oh, boy! Yay! Hooray! Hooray! Come on! Yoo-hoo! Oh! Oh, boy! Hey, let's go, let's go. Go, go, go! Aha! Okay, let's go. A few moments later. What? Huh? Hey, what happened? Holy moly! Huh? Oh my gosh! What? No way! Oh, no! What? What the hell? Oh my gosh! Oh, no! Oh, no! Huh? What the hell? Oh, no! What? No way! Ooh, what's it? What the hell? Oh, no! Go, go, go! Oh, man! Hooray! Hooray! Wow! Huh? Stop the car! Holy moly! Oh, no. Ooh, what's this? Hello? Hello? Is anybody here? Hello? Is anyone there? Holy moly! Let's leave here! Stay away! Stay away! Run away! No, no, no! Hey! Hey! Oh. Oh, no! Oh, no! Huh? Hey, what happened? What's this? Uh-oh. Oh my God! Aha! Holy moly! Huh? Hey, what happened? Yeehaw! Wow! Woohoo! Yahoo! Holy moly! Aha! Holy moly! Yeah! Aha! Hey! Oh, wow! That's just amazing! Yeah! Woohoo! Hoo-yah! Yahoo! Hey! Oh! Holy moly! Holy moly! Woohoo! Oh, wow! Aha! Yeah! Oh! Huh? Hey, what happened? Oh, no! Oh, no. Hey, what happened? Holy moly! Oh. What is that? Oh. What? Hey, what happened? Holy moly! Huh? What's this? Wow, it's magical! Yeehaw! Woohoo! Aha! Wow! Good job! Wow! Aha! Yeehaw! Woohoo! Oh! Good job! Oh, no! Oh. Hey, what happened? Aha! Hey! Huh? What's this? Huh? Holy moly! Aha! Uh-oh. Huh? What is that? Oh, no! No! God, please, no! Holy moly! Aha! Hoo-yah! Oh, no! Holy moly! Aha! A few moments later. Aha! Woohoo! Yeah! Aha! Yeehaw! Aha! Yeah! Woohoo! Holy moly! Oh, wow! Yeah! Yeehaw! Woohoo! Wow, it's magical! Aha! Oh. Huh? Yeah! Yeehaw! Hey, you! Okay. Woo! Holy moly! Oh. Uh-huh. Huh? No, no, no! Hey, you! Huh? What is that? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Oh, man! Yahoo! Hoo-yah! Yeehaw! Holy moly! Woohoo! Yay! Yeehaw! Oh! Holy moly! Uh-huh. Hooray! Uh-huh. Woo! Oh. A few moments later. Woohoo! Uh-huh. Yay! Aha! Hey! Hey, what happened? Hey, you! What? What? Oh, no! No! Oh! No, no, no. Aha! Wow! Oh. Hey, you! Hey! Hey! Oh, no! I don't know. Come on! Oh, no! Oh! Aha! What? Okay. Come on! Come on! Hooray! Thank you! What? Oh, no! Okay, let's go! No! Oh, no! Hey, what happened? Woo! Uh-huh. Woohoo! Holy moly! Woohoo! Come on! Woo! Yeehaw! Yay! A few moments later. Wow! Come on! Yay! Woo! Hooray! Oh, no! No! I need help! So sorry. Oh, no! Come on! Go, go, go! Ooh! Okay, let's go! Oh my gosh! Huh? Oh, no! No, no, no! I have an idea! Go, go, go! Yoo-hoo! No way! Huh? Oh, no! Oh, boy! What? Oh, no! I have an idea. Aha! Holy moly! Hello? Hey, what happened? Hey, you! I need help! Oh, man! Oh, okay, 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 okay. Ooh. Hey! Come on, let's go. Oh, okay, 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 okay. Come on! Hooray! Woohoo! Yoo-hoo! Woo, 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 woo! Oh! Okay, let's go. Hooray! Huh? Oh, no! Oh my gosh! No, no, no! Huh? Ugh! What the hell? Oh my gosh! Okay, let's go. Holy moly! Hey! Holy moly! Yum, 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 yum. Oh, no! Hey, what happened? Hey, yo, yeah, you, man. Uh-oh. Hey! Oh, no. Holy moly! What's this? Oh, no. Oh. Oh, no. Hey, what happened? Oh, hell no. Holy moly. Hey, yo. What happened? What's this? So sorry. Don't worry. What? Oh, no. Aha! Okay. Get out of here. Thank you. Holy moly. Bye. Oh. Holy moly. Uh-oh. Aha. Oh. A few moments later. Aha! Come on, let's go. Holy moly! Come on, let's go. Good job. Hello. Aha! Yeah, you, man. Woohoo! Thank you. Yeehaw! Yum, yum, yum. I want some. Yay, yippee. Thank you. No problem. Hey. Woo, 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 woo! Oh. Aha! Ooh. Woohoo! Oh, okay, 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 okay. Hey, what happened? What the hell? Come on! What? Oh, no! Oh, no! Huh? Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Woohoo! Ooh. Okay, let's go. Ooh, what's it? Ooh. Oh my gosh. Oh, man. Wow! Oh my gosh! Aha! Okay, let's go. Holy moly! Yay! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh my gosh! What? No way! No, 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 no! Oh my God, oh my God. Holy moly! Oh, man. Holy moly! Huh? Oh my God, oh my God! Holy moly! Oh no! Run away! Run! Run! Hiya! Hiya! Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Holy moly! Hey, let go, let go. A few moments later. Yeah! Wow! It's magical! Oh! Holy moly! Wow! That's just amazing! Aha! Woohoo! Hey, you! Holy moly! Oh! Aha! Okay. A few moments later. Woohoo! Hoo-yah! Aha! Hey, what happened? Oh, no. What is that? Holy moly! What's this? Oh. Hey, what happened? Oh, no. Aha! Holy moly! Woohoo! Aha! Huh? Yeah! I want some! Hoo-yah! Wow! That's just amazing! Good job! Oh! Yeah! Yeah! Oh. Wow, it's magical! Holy moly! Aha! What's this? Oh. Holy moly! Hey! Aha! Hey, what happened? Holy. Huh? What is that? Oh. Hey, what happened? Huh? Oh my God! What's this? Huh? Wow! Woo! Aha! Hoo-yah! Woo! Woohoo! Yeehaw! Hoo-yah! Ah. Aha. Ho, ho, ho. Hoo-yah! Yay! Holy moly! Hooray! Yahoo! Yay! Ho, ho, ho! Woo! Woohoo! Yeehaw! Yahoo! Woohoo! Woohoo! Yeehaw! Yay! Hoo-yah! Hoo-yah! Hooray! Hooray! What? Oh no! Hoo-yah! Yahoo! Oh no! Aha! A few moments later. Hooray! Hooray! Wow! Holy moly! Woo! Okay. Ho, ho, ho! Hoo-yah! Woohoo! Okay. Yay! Yeehaw! Woo! Okay, let's go. Yahoo! Yay! Woo! Yahoo! Hooray! Hooray! Ho, ho, ho! Okay, let's go. Hey, you! What? No, no, no! Oh! Oh no! Oh no! Holy moly! A few moments later. Aha! Huh? Hey, you! My gosh! Hey! Holy moly! Oh boy! Oh my gosh! Aha! Aha! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. What? No way! Oh no! Hooray! Hooray! Oh no! No, no, no! Holy moly! Oh my gosh! Oh no! Get out! No way! Aha! Huh? Hey, what happened? Oh man! Go, go, go! Yoo-hoo! Oh no! Oh no! Aha! Oh my gosh! What? Oh my gosh! Oh no! No! Yoo-hoo! Hey! Aha! Oh boy! Holy moly! What? Huh? Oh my God! Huh? What the hell? Hey, what happened? Holy moly! What? Oh man! Oh no! Wow! Hooray! A few moments later. Yay! Oh boy! Holy moly! Wow! Hooray! Hooray! Yahoo! Wow! Hey! Yahoo! Woo! Woohoo! Holy moly! Uh-oh! Huh? Yay! Come on! Hooray! Woohoo! Hoo-yah! Wow! Hoo-yah! Yeehaw! Holy moly! Aha! Yay! Woohoo! Yahoo! Woo! Woohoo! Woo! Ho, ho, ho! That's just amazing! Yeehaw! Yoo-hoo! Ho, ho, ho! Holy moly! Hooray! Ho, ho, ho! Woohoo! What's this? Uh-huh. Wow! Woo! Uh-huh. Come on! Okay, let's go. Oh man! Uh-huh. Oh. Huh? Hey, what happened? Holy moly! Wow! Okay, let's go. Ho, ho, ho! Yay! Woohoo! No, no, no! Woo! Yay! Oh. What's this? Holy moly! Oh no! Huh? Huh? Oh. Aha! Holy moly! What is that? Oh. Yeah! Aha! Huh? Hey, what happened? Oh no! Holy moly! How dare you! Oh no! Huh? Stop! Stop! Hey, stop! Stop! What's this? Huh? Holy moly! Wow! That's just amazing! Aha! Woo, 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 woo! Oh. Oh no! Wow, it's magical! Woohoo! Huh? What is that? Oh no! Oh! Hoo-yah! Oh no! What? No! Oh no! Huh? Oh no! Holy moly! Hoo-yah! Yeehaw! Hoo-yah! Woohoo! Hoo-yah! Uh-oh! Holy moly! What's this? Wow! Hey, what happened? Aha! Uh-oh! Hey! Yeehaw! Aha! 2,000 years later. Oh no! No, God, please, no! No! No, God! Huh? Oh my gosh! Okay, let's go. Okay, let's go. Huh? Oh no! Hey! Ooh, what's it? Oh. Oh, okay, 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 okay. Woohoo! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Wow! Woo, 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 woo! Yahoo! Hey! What? Oh no! Ayu, mari ko khayr, ayu, mari chawle khayr wa. Huh? No way! Hey! I'm sorry. Okay, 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 okay. What? Oh no! Let's go! Go, go, go! Yoo-hoo! Hey, you! Stop it now! Hey! Stop it now! Hey! Hey! Oh boy! Huh? What the hell? Oh no! Aha! Aha! Okay, let's go. Ooh. Oh, okay, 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 okay. A few moments later. What? Oh no! Hey! What the hell? Hey, you! Oh, okay, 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 okay. Hey, you! Thank you! Oh boy! Oh, man! Hey, you! Hey! Okay. Hey, you! What? Oh, no! Oh, boy! No, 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 no! No, no, no! Come on! Hey! What? What? Holy moly! What the hell? No! Holy moly! Oh boy! Oh. Uh-huh. What? What the hell? Oh no! No! Come on! Uh-huh. Okay, let's go. Oh man! What the hell? Hooray! Thank you! Huh? No, no, no! No! Hooray! Hooray! Wow! Let's play together. Hey, hey! Hey! Oh my God. Look, look. Hey, hey! Hey! Uh-huh. Oh my God, oh my God. Oh no! Go, go, go! Oh no! Oh my God, oh my God! Huh? Wow! Oh! No! What? Hey, what happened? Hoo-yah! Hey, you! No, no, no! Hey! Hey, you! Holy moly! Hoo-yah! Come on! What? Hey, what happened? What's this? Hey, you! Hey, you! A few moments later. Hooray! Woo! Okay, let's go. What? Oh, man. Uh-huh. Holy moly. Aha! Come on! Yeah! Aw. What? Hey, you! What? I need help! Hey, what happened? Aha! Okay, let's go. Aha! Wow! Hey! What? Wow! Okay, let's go. Woohoo! Come on! What's this? Come on! Hooray! Hooray! Woo! Thank you! Aha! Hey, you! Hey! Okay. Hey, you! Oh! Yay! Okay. Wait a minute. Hey! Oh, no! Aha! Hooray! Woohoo! Yay! Woo! Hooray! Hooray! Huh? Hey, what happened? Oh, no! What? Hey! Oh, no! Yeah! No! Yeah! Stop! Stop! What? Yay! Hey, you! What? Oh, no! Holy moly! Huh? Aha! Yay! A few moments later. Hey, what happened? Hooray! Wow! Thank you! Okay. Okay, let's go. Holy moly! Hello! Huh? Hey, what happened? Hey! Oh, no! Uh-oh! Hey! I need help! Oh, boy! Hey, you! Oh, man! Come on! moly! Oh! Oh, man! Yay! Holy moly! Oh, boy! What the hell? What's this? Oh my God! Woo! Yay! Come on! Holy moly! Woo! Hey! A few moments later. Wow! Thank you! Bye! What? Hey, you! Oh, boy! What the hell? Hey, what happened? Oh, no! Oh, man! Oh, no! Holy moly! Oh! What? Oh, no! What? Hey, what happened? Oh, no! No, no, no! Hey, you! Hey, you! Oh my God! 2,000 years later. Woo! Holy moly! Huh? Oh my God! Oh my God! Oh boy! Huh? Oh no! Huh? What? Huh? Hey, what happened? Hey, you! Hey! I need help! Hey, you! Hey! What? What? Hey, what happened? Hey! Hey, you! I need help! No, no, no! Hey, you! Huh? What is that? Hey! Hey! I need help! Uh-huh. Yay! Woohoo! Yay! Thank you! No! Oh, no! Yeah! What? Oh, no! Woohoo! No! No! Oh, no! What happened? Aha! Come on! What? Aha! Come on! Oh no! Yeah! Yeah! No! Oh no! Aha! Yay! Woohoo! No, no, no! Come on, let's go. Uh-huh. Thank you. Come on. Okay, let's go.